Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: ажәларқәа зегь бзиа еицырбо аурыс поет ду, ҳаҳҭнықалақь аҿы иазгәарҭеит Пушкин имшира. Акәашара зыԥсҭазаашьоу ахореограф Леонид Какачиа 40 шықәса асценаҟны иааирԥшуа арҿиара. Жәларык рҿахәы зҳәаз ақәгылара, Владислав Арӡынба СССР Жәлар Реизара Ду аҿы иқәгылара. Ҳдырраҭара асас, аҵарауаҩ, ажурналист Владимир Занҭариа. Шәара шәахәаԥшуеит «Амчыбжь агәеисыбжь». Ари амчыбжь азы Жәлар Реизара адепутат, Аладатәи Ацентртәи Америка ахаҭарнак ҷыдас иҟоу, Аԥсны аекономика арҿиара апартиа аиҳабы Беслан Быҭәба дхынҳәит Венесуелеи Кубеи аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи. Рашәара 5 рзы уи дидикылеит Аԥсны Ахада Александр Анқәаб. Ахаҭарнак ҷыда ахада изеиҭеиҳәеит дахьыҟаз атәылақәа рҿы ишымҩаԥигаз аинтерес зҵаз аиқәшәарақәеи аишцәажәарақәеи. Рашәара 6 рзы 214 шықәса ҵит адунеи аҿы еицырдыруа, ажәларқәа зегьы еицырзеиԥшу, бзиа еицырбо, зырҿиамҭа ссирқәа еиуеиԥшым амилаҭқәа ирылаҵәахьоу, абиԥарақәа рлитературатә гьама зааӡо аурыс поет, агени Александр Сергеи-иԥа Пушкин диижьҭеи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ҳтәылаҿы абар уажәшьҭа ҩышықәсоуп апоет ду имшира инеиԥынкыланы иазгәарҭоижьҭеи. Ҵыԥх уи инарҭбааны еиҿкаан аботаникатә баҳчаҿы. Сынтәа апоет ду ибаҟа аҿаԥхьа еизеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи, ҳтәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәеи, арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Апоет имшира азгәаҭара иҽалаирхәеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев. Ажәабжь иацылҵоит Алиса Гәажәԥҳа. Аурыс поет ду, агени Александр Пушкин диижьҭеи 214 шықәса аҵра инадҳәаланы, уи ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу абаҟа аҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа нышьҭарҵа ашьҭахь, иара уи аҭыԥ аҿы имҩаԥган, иага аамҭа царгьы, зҩымҭақәа хашҭра рықәымкәан иаанхо апоет игәалашәаратә хәылԥазы. Урыстәыла нахьхьи агәаны игылоу ибаҟа, знымзар-зны ашәҭ агны иҟамлаӡац ибаҟа, знымзар-зны. Имширақәа, ҳәарада, есышықәсатәи имширақәа инарҭбааны имҩаԥырго. Ҳаргьы ара убас аԥшьа ҳагеит, ҵыԥх, аботаникатә баҳча, Пушкин иҩыза иоуп иара абри аботаникатә баҳча шьапы зкызгьы, 1841 шықәса азыҳәаны, убасҟан аԥсуаа ирмаҳар ҟаларымызт Пушкин иԥсҭазаара дшалҵыз, Раевски иара ауаа идыруан, иреиҳәон. Убри аахыс заҟа шықәса ҵуеи, аха ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҳлитература анышьақәгыла нахыс Пушкин деиҭаргоит, Пушкин иԥхьоит, Пушкин ииубилеиқәа мҩаԥыргоит, ишәҟәқәа ҭрыжьуеит. Абри ҳахәҭоуп ҳарҭ, акалам зку зегьы, иахьагьы уаҵәгьы. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа абри аус иазааԥсаз, иахаҵгылаз. Абригь нас рыԥсҭазаараҿы абас ԥыҭраамҭак игәныркылаша мшны иацлеит ҳәа са сгәы иаанаго. Ахәылԥаз аартуа уи амҩаԥгаҩ, ажурналист Рада Аргәынԥҳа, иазгәалҭеит Александр Пушкин иира амш зегьы рзы ишныҳәа дуу, уи дышреиуоу зымшира есышықәса иазгәарҭо апоетцәа. Анаҩс апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа аӡәырҩы рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит Александр Пушкин ирҿиареи иԥсҭазаареи. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Уасил Аҩӡба иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит Александр Пушкин ииҩыз реиҳа уи изку аҩымҭақәа шеиҳау. Аиашазы, Александр Пушкин иажәеинраалақәа шамахамзар ҿырҳәала иззымдыруа уаҩ дуԥылом. Урҭ бзиа еицырбоит хәыҷгьы дугьы. Пушкин дызмоу атәыла анасыԥ амоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Избан акәзар, Пушкин иара ижәлар рзы мацара акәымкәа, уи дыжәлартәны дҟарҵеит егьырҭ амилаҭқәа рацәаны. Аԥсуаа ирымҳәо, аҵеи бзиа думазар, зегьы дырҵеиуп ҳәа, убри ауп Пушкин мраҭашәара инхогьы, мрагылара инхогьы зегьы рзын дпоет дуны дзыҟалаз. Пушкин илшақәаз иреиуоуп ажәеинраала аиҿартәышьа аформа ҿыц ахьыҟаиҵаз. Избан акәзар, убри аформа иқәныҟәаны, ашьҭахь ирацәаны алитераторцәа, апоетцәа дуқәа абри аформа иқәныҟәаны ажәеинраалақәа рыҩра иалагеит. Ари аформа ажәеинраала аԥсы аханаҵоит. Аиҿартәрақәа, аиҿырԥшрақәа иамоу асахьақәа ҭнахуеит. Ажәеинраала ашәага-загақәа ирыбзоураны ауаҩы агәаҳәара, агәалаҟара иоуеит. Ахәылԥаз аҟны апоетцәа инарҷыданы Александр Пушкин иажәеинраалақәа ирыԥхьеит ашкол хәыҷқәагьы. Что в имени тебе моём? Оно умрёт, как шум печальный волны, плеснувшей в берег дальний, как звук ночной в лесу глухом. Оно на памятном листке оставит мёртвый след, подобный узору надписи надгробной на непонятном языке. Сҭаххарақәа схызгеит, иӡит, сацәыхьшәашәеит сгәы зызхьуаз, агәаҟрақәа сзымҩахыҵит, сгәы ҭацәит, уи ауп инхаз. Усшәа сыҟоуп абна илшьаараҿ, анаа дгәамҵуеит адәахьы, амахә ҟьантаз анаӡараҿ инхаз ӡыӡоит аҵла бӷьы. Еицырдыруа Александр Пушкин иажәеинраала «Я помню чудное мгновенье» ахәылԥаз аҟны аԥсышәала еиҭаганы даԥхьеит апоет Игор Хәарцкиа. Сгәаҿы инхеит еимга-еимцарак, сыҟан ҳамҭак сшанхашәа, иниаҟьаз лаԥшҵашәаран, бкаҷҷеит саԥхьа бџьашьатәха. Аамҭа еикәшон, џьара еилыхон, иӡыбларан еилашы, нас исхашҭит ба быбжьы хаа, бсахьа ҿыцәеит са сгәаҿы. Ҳаԥы лашьцак сыҵакызшәа, сымшқәа ԥшьаала инагәагон, схәыцрақәагь са сгәаӷ ркызшәа, уаҩ дахьыҟамыз сыргон. Ахәылԥаз аҟны Александр Пушкин изкыз ажәаԥхақәа рацәан. Ипоезиа мҽхакы ҭбаала иазааҭгылан. Зны-зынлагьы иныбжьаршә-аабжьаршәны инагӡан еиуеиԥшым ашәақәагьы. Аха Асхад Воуба иҿырпын абжьы хаа заҳаз аӡәгьы игәы иҟараны дыннамыжьит. Аиашазы, абаҩхатәра иаша иахылҵыз апоезиа ԥсраӡра ақәымкәан инхоит. Уи зтәу амилаҭ рзы мацара акәымкәан, ажәларқәа зегьы еицырзеиԥшны иҟалоит. Убри азоуп Александр Пушкин ипоезиагьы адунеи аҿы еицырдыруа изыҟалаз. Пушкин ипоезиахь ажәлар назго амҩахәасҭа ахаан инылом. Уи ибаҩхатәра ахәыҷгьы дыхнахуеит, ақәыԥшгьы, абырггьы. Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Мышьна Лашәриа рбаҩхатәра иалҵшәаны, иахьа аԥсышәала ахьхьаҳәа дҳацәажәоит Пушкин. Сара хаҭала гәаԥхарҭахәыс исымоуп Таиф Аџьба ҟаимаҭла аԥсышәала ирцәажәаз Пушкин иажәеинраала «Брожу ли я вдоль улиц шумных». Жәлары зегь зну мҩадук санызааит, ма ныҳәарҭак сыҩназ џьара. Аџьџьаҳәа хьырԥаргь срылатәазааит, сыртәыртәуеит схәыцрақәа сара. Исҳәоит, аӡиас ҳамҵанарсуеит, егьа ҳанхаргьы рацәаны, мышкызны ҳазынтәык ҳамҩасуеит, иаҳзоужьуп ҳамшқәа ԥхьаӡаны. Апоезиатә хәылԥаз хыркәшан Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа напхгара зылҭо аҭыԥҳацәа рансамбль «Гәында» инанагӡаз ашәала. Сынтәа 40 шықәса ҵуеит еицырдыруа аԥсуа кәашаҩы, ахореограф, Аԥснытәи ашәаҳәареи акәашареи рансамбль абалетмеистер хада, Аԥсны жәлар рартист Леонид Какачиа акәашара иԥсҭазаара иахәҭа хаданы иҟоуижьҭеи. 16 шықәса ракәын ихыҵуаз Кәтолтәи арԥыс апрофессионалтә сценаҿы раԥхьаӡа ишьаҿа анеихеигоз. Иахьа уажәраанӡагьы уи асцена иара изы зегь реиҳа игәакьоу, агәаҳәара изҭо, иԥсҭазаараҿы ихадоу акы акәны иаанхоит, еиҭалҳәеит Фаина Матоуԥҳа. Имааԥсаӡо агәашьамх зҵоу, абас ауп ишизырҳәо Леонид Какачиа иҩызцәа реиԥш иҟоу аԥсуа кәашаҩцәа. Аԥсуа милаҭтә музыкатә ҟазара апрофессионалтә ҳаракырахь ихазгалаз, уи адунеи иалазырҵәаз ирыԥхьагылоу абаҩхатәра ду злоу еицырдыруа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи ажәлар рансамбль еиҿкаауижьҭеи Аԥсны иреиӷьыз ашәаҳәацәеи акәашацәеи иалԥшааны еидыркылон. Леонид Какачиа 1973 шықәса инаркны акәашара иҽазикит. Москва далгеит иреиҳау аҵараиурҭа, убри аахижьҭеи аҟазара амҩа дануп. Уҟазахарц, урҿиаҩхарц азыҳәан Анцәа иулеиҵо аус адулатәуп, иумамзароуп ааԥсарак, иулазароуп ачҳара. Абар шьҭа 40 шықәса ҵуеит абарҭқәа зегьы Леонид Какачиа иԥсҭазаара иахәҭакны иҟоуижьҭеи. 1973 шықәса азын, 16 шықәса схыҵуан. Ансамбль аҿы аҿар рыдыркылон. Убысҟан 12-ҩык аҷкәынцәа ахьааз, ҩыџьа аҷкәынцәа ҳаанрыжьит, 73 шықәса инаркны ашәаҳәареи акәашареи ансамбль Васил Царгәыш дызхагылоу аиҳабы иҳамоу акәашара салагеит. Ҭоурыхтә даҟьан иаанхоит аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа акәны ҳаԥсуа ансамбль Аԥсны анҭыҵ агастроль ахьырҭыҵра. Ашьацәхыртәра, ҵәҩанҵәыҟа ашьҭыԥарақәа, аҟамақәа кны акәашара, ари зегьы уаҩы ибла иабо, аха изхамҵо ҟазароуп. Ҳашьха, ҳамшын, аҳауа цқьа ахьызҩыдоу иахылҵыз ҳдауаԥшьқәа нарҭаа, аибашьра ашьҭахь ансамбль ишамаз аахақәагьы араҟагьы рхы аадырԥшит иҳаракны. Абас еиԥш иҟоу ансамбль еиларҭәа рықәҿиарақәа хымԥада ирыбзоуроуп асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Уасил Царгәыш. Уи дарӷьажәҩан дааидгылт аҟаза Леонид Какачиа. 1976 шықәса азын Москва аԥхьаӡа фестиваль «Русская зима» ҳәа зырҳәоз убра ҳаҟан, убри инаркны аиҳабы ибзоурала аԥхьа Польша ҳцеит, Германиа, нас аҳәынҭқаррақәа ирацәаны, 30 аҳәынҭқарра ҳакәшеит, Германиа, усҟан ишаны иаҟан Западный Берлин ҳәа, Восточный Берлин ҳәа, Аргентина, Франциа, Турциа, Италиа, убас ирацәаны Ефиопиа, Сириа, аҳәынҭқаррақәа ирацәаны ҳакәшеит. Салган санааз, репетиторк иаҳасабала аус зуан, убри ашьҭахь ансамбль аҿы иахьа нас акәашарақәа ақәыргылараҿы убра хадарас аус зуеит. Сивагылоуп аиҳабы, аусура саҿуп. Уи аконцертқәа раан иҩызцәеи иареи инарыгӡоз акәашарақәа ицқьаны аԥсуа фольклортә цәа рылыжжуа иҟан. Ахәаԥшҩы игәникылартә, игәы азнарҳартә икәашон, урҭ еилфаҷа рҽеилаҳәашьаҵәҟьа ауаҩы дыхнахуан. Аҟама кәашара, ауапа кәашараҿы асоло ҟасҵон, нас аҽыбӷа акәашацәа, ачи-уачи ҳәа ззырҳәо акәашараҿы убраагьы ҟасҵон, аҟама кәашара, аҳәа кәашараҿы. Сҩызцәа аӡӷабцәа, Заика Анқәаб дыҟоуп, Бела Чокәа дыҟоуп, Маиа Герзмаа, Дона Гәынба, аҷкәынцәа, са, Арвелод Ҭарба иареи сареи ансамбль аҿы ҳаицалагеит, Миро Қацба, пенсиа цахьеит, Валерик Мушба, ҳаҷкәынцәа рыԥсы сакәыхшоуп, иҭахаз Руфик Дасаниа, Алик Чамагәа, Венор Ҭарба. Абарҭ ажәлар еицырдыруаз народни артистцәа иҟоу Едик Миканба, абарҭ саныхәыҷыз зегьы, нас убарҭ рҿы аус еицаҳухьеит. Уи аахыс иахьа уажәы аҿар уажәы иҳамоу, 17 шықәса инаркны, 25 шықәса зхыҵуа аҿар бзиа ааӡаны иҳамоуп. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы қәҿиара бзианы концертқәак мҩаԥаҳгалап. Ишыкәашо еиԥшҵәҟьоуп ишеибашьуагьы, абас рзырҳәон аибашьра мшқәа раан Леонид Какачиа иҩызцәеи иареи. Аибашьраан иааирԥшыз агәымшәараз уи иаҭәашьоуп ахьӡ ҳаракы Леон иорден. Имаҷым аибашьраан Леонид иҩызцәа акәашацәа иҭахаз, иахьа аԥсуа ҟазара иагу. Егьа ус иҟазаргьы, Леонид Какачиа иҩызцәеи иареи аибабара рымоуп, инапы злаку аус аҿгьы ацхыраара ирҭоит, ивагылоуп. Лиониа Какачиа нас ҳара ансамбль аҿы аус еицаҳуеит, 35 шықәса ҵуеит шьҭа. Са санааз усҟан 17 шықәса схыҵуан, иара аус иухьан, нас аҵарахьы аинститут культура далгеит. Аиашьара аганахь алоума, аиҩызара аганахь алоума, ауаҩра аганахь алоума, зегь рыла ауаҩы ааӡа, ауаҩы ҟәымшәышә. Агастрольқәа егьаџьара ҳцахьеит, заграница, егьи, Урыстәыла, аишьцәа реиԥш абас, аиашазы, абыржәы абра аус иуеит ахәыҷқәа рҿы астудиа, ҵыԥх. Ну, шықәсык еиҳауп аус иуеижьҭеи, ахәыҷқәагьы алҵшәа ауп ҳәа сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ аԥхьаҟа нас игәы иҭақәоуп. Аҩызцәа егьи ауп, Москва егьи однокурсникцәа ауп, афестивальқәа ауп, егьиуп, днарыԥхьоит ахәыҷқәа, еилеиҳәар иҭахуп ахәыҷқәа, уи аҟара макьана иаразнак зегьы иалымҵуазар акәхап, аха аԥхьаҟа ҳаԥшуп, сидгылоуп, сицхраауеит иахьынӡасылшо. Аԥсуа милаҭтә акәашаратә ансамбльқәа Аԥсны еснагь пату рықәуп, бзиа ирбоит. Ҳәарада, урҭ дасу еснагь ирыцуп аамҭа бзиақәеи аамҭа уадаҩқәеи. Аха Аԥсны акәашаратә ҟазара бзиа изларбо ала, уи ахааназгьы иӡраны иҟам. Ансамбль аибашьраан ааха аиузаргьы, иахьа еиҵагылеит аҿар. Ҳџьынџьтәылатә еибашьра аиааира 20 шықәса азгәаҭараан, аконцерт рҽазыҟарҵоит, аԥсуа хәаԥшҩы иҿаԥхьа иқәгылараны иҟоуп. Акәашаратә ҟазара иахьа еиҳа аԥыжәара амоуп асценаҿгьы аԥсҭазаараҿгьы. Аибашьра ашьҭахь Леонид Какачиа иҽазикит ансамбль аҿы иусура иахаршәаланы акәашаҩцәа ахәыҷқәа рааӡара. Шықәсык ауп иҵуа уажәы уи астудиа еиҭашьақәыргылеижьҭеи. Аха ари астудиаҿы икәашо ахәыҷқәа ашықәс иалагӡаны араҟа ирбаз, ираҳаз маҷым. Уи аҽазыҟаҵарақәа рахь ныҳәак еиԥш иааиуеит. Сара бзиа избоит акәашара. Арахь санааиуа, сгәалаҟара еиҳа еиӷьхоит. Сара саныхәыҷыз саб сигон аконцертқәа рахь, Гаграс ианцоз, џьара санцоз. Иҵегьы сара саб саныхәыҷыз исирҵон адвижениақәа. Ашәақәа ҿааикуан, нас исирҵон иара. Убри азыҳәан бзиа избоит. Шықәсык ҳахьалаз, шықәсык са ирацәаны исыԥхьаӡоит, ԥыҭкгьы ҳдырҵеит. Ну, ишԥасҳәари, хар амамкәа ҳкәашоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы ибзианы икәашоит. Са исгәаԥхоит ара акәашара, иаҳагьы ус, иаҳагьы ҳкәашалар, ибзианы ҳарзыӡырҩлар, иаҳагьы еиӷьны ҳкәашоит ҳәа сгәы иаанагоит. Урҭ шаҟа гәацԥыҳәарала изнеиуа, шаҟа бзиа ибаны икәашо, абарҭқәа зегьы рхы-рҿы ианыԥшуеит. Сара раԥхьа акәашара даҽаџьара акәын сахьалаз, аха нас ашкол сышҭаз ала, ишыҟалаз ала арахь салалеит. Сара акәашара ара сахьалалаз ҳарҵаҩы цәгьала ибзианы дысгәаԥхоит. Акәашара салоуижьҭеи ҩышықәса хәыҷык еиҳангьы иҵуеит, аха иаҳгәаԥхоит, макьана ҳақәымгылац, аха ҳақәгылоит уажәыҵәҟьа. Есыҽны адвижение ҿыцқәа ҳдырҵоит, акәашара ҿыцқәагь ҳирҵоит. Сара исгәаԥхоит абра аныҟәара, сан бымцан ҳәа анылҳәо, сара мамоу, мама, са сцоит ҳәа ласҳәоит. Аҟаза иахьа ииубилеитә мшныҳәагьы усуралоуп дшаԥыло. Уи иҩызцәа рыгәҭаны изгәакьоу асценаҿы жәашықәсала неиԥымкрада имҩаԥиго арепетициақәа рҿы. Агәра ганы ҳаҟоуп иаабараны ишыҟоу иусура алҵшәа. Аиааира ду 20 шықәса ахыҵра аламҭалазы есыҽны ҳарзыхынҳәуеит ҳажәлар зегьы аҵәыкны изеиԥхыӡуаз амилаҭтә хақәиҭра ҳәа ақәызҵаз ахҭысқәа, иалзыршаз аҭагылазаашьақәа. Хымԥада, урҭ ируакуп 1989 шықәса рашәара 2 рзы СССР Иреиҳаӡоу Асовет Жәлар Реизара Ду аҿы Аԥснытәи адепутат Владислав Арӡынба иқәгылара. Жәларык рзы иҿахәҳәаганы иҟалаз ари ахҭыс ҟалеижьҭеи 24 шықәса шҵхьоугьы, иахьагьы ибзианы иргәалашәоит уи усҟан изаҳаз, телехәаԥшрала избаз ауаа ирызцәырнагаз агәыхыҭхыҭра, ирнаҭаз агәыӷреи агәрагареи. Ақырҭқәа рҳәынҭқарра аҩныҵҟа ззинқәа ҿаҟәаз аԥсуа жәлар рҭагылазаашьа аахтны, раԥхьаӡа акәны адунеи зегьы иазырҳаз, усҟан СССР жәлар реизара депутатс иҟаз Владислав Арӡынба ихациркыз аусқәа рҵакы, урҭ рхыԥшатәы игәалаиршәоит иахьатәи ҳдырраҭара иалахәу, 1989 шықәсазы корреспондентк иаҳасабала Москва ҳдепутатцәа русура телехәаԥшрала иазырбоз ажурналист, апоет, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба жәлар рдепутатцәа актәи реизара ду аҿы иқәгылара, ари ҳара аԥсуаа ҳзы мацара акәымкәа, егьырҭ амилаҭ маҷқәа, ажәлар маҷқәа рзыҳәан абри мацәыс еимҟьарак иаҩызахеит. Иара ицәырҵреи, ажәак узалмыршәо, ишәгәалашәоит иқәгылара шыҟалаз. Иара Лукианов ҳәа имҩаԥызгозгьы арегламент дахымсӡакәа, уимоу арегламент аасҭа иҵегьы еиҵаны иҽҭагӡаны дшықәгылаз ҳәагьы азгәеиҭеит абри Владислав Григорьевич иқәгылараҿы. Ари мариаӡам, ари ҟазара дууп, аха убри 10 минуҭк, 15 минуҭ ирҭеигӡаз ажәа иахьагьы актуалра шаҵаз иаанхеит, избанзар, убра са сеиҭахәаԥшуан, абра ҳалацәажәоит ҳәа ансаҳа, атема иқәгылара, атекст ажәак узалмыршәо иҟоуп. Аҭоурыхтә политикатә хәшьара аиҭеит абри ажәахә аҿы Қырҭтәылеи Аԥсни рҳәынҭқарратә бзиантәи еизыҟазаашьа нахьхьи-аахыс иаауаз, аԥсуа жәлар рполитикатә зинқәа рыҿаҟәара амҩа зегьы-зегьы дирбеит. Насгьы 2000-ҩык реиҳаны адепутатцәа тәан ари аизара ду аҿы. Ари ҳара, ибгәалашәоит, Аидгылароума, Гьума анеиҿкааз, даараӡагьы аус ун, аҷкәынцәа маҷ ҟарҵахьазма, 70 шықәса рзыҳәан ҳаҷкәынцәа иреиӷьыз рхы ақәҵо, рыԥсы ақәҵо иааиуан, аха ари аҩыза атрибуна аӡәгьы имоуӡацызт. Абарҭ аполитика амҩаԥгаҩцәа зегьы џьара зал дук аҿы итәаны, СССР аҳәынҭқарра, абри аимпериа дуӡӡа аиҳабацәа зегьы убра иштәаз аҳәара. Аха уи аҳәара, уахь анеира шаҟа џьабаацыз, шаҟа кәамаҵамацыз атәы рацәаҩны ирҳәоит, иахаану, избаз, изаҳазгьы ирҳәоит, аха хаҭала иара убри иқәгылара ҟаларц азыҳәан Владислав Григори-иԥа хаҭала иара иибаз, иааирԥшыз аџьбарареи, адипломатиеи, агәкамҳареи, ахаҵареи, апринципреи абри зегьы-зегьы атәы убартә иҟоуп. Абра Геннади Аламиа иқәиршәаз ашәҟәы «Арӡынба иаамҭа» ҳәа иҟоу аҿы Владислав Григори-иԥа игәалашәарақәа рцыԥҵәахақәа ануп. Абра бӷьыцк ианӡалот, даҟьак ианӡалот СССР жәлар рдепутат ҳәа иаԥхьа икыдыз абри адырга аамхны иқәимҵар ада ԥсыхәа амамкәа дҭазыргылаз. Уи мацара иакәӡам, иҩызцәагьы, ҳәарас иаҭахузеи, егьырҭ ицыз аԥсуа депутатцәа, аԥсуа делегациагьы уи иазықәԥеит, аха хаҭалатәи иара ироль аума аҵанакит. Уи ицәырҵра уимоу, абра иҩуеит иара Гәымбариӡе ҳәа иҟаз Қырҭтәылатәи компартиа актәи амаӡаныҟәгаҩ днеины, избанзар, ражәахәқәа заанаҵ иахәадырԥшуан, усҟан апартиа амч шыҟаз ала, аиерархиа аус шауаз ала, уқәымгылан, иаҭахым арӷыӷкра, иуҳәо зегьы иашоуп, аха ақәгылара аҭахым, амилаҭқәа еиҿанажьуеит ҳәа аазаарыгӡа, абас ҵаҟалатәи аҵжааратә усура ӷәӷәа мҩаԥыргон. Амни Қырҭтәылатәи постпредство ҳәа изышьҭоу аҿы снанагахьан, убра зны еиԥыларак мҩаԥыргон адепутатцәа, вагонла акониакқәа анаауаз, аҳамҭақәа анаауаз, аполитбиуро иалахәыз зегьы-зегьы рышҟа ӡәаӡәа-ӡәаӡәа рызкны ианрымаз ақырҭқәа, ианнеиуаз, абри аԥсуаа ҳазҵаара рхәаҽырц азыҳәан. Убыс ианыҟаз аамҭазыҳәан ажәагьы аиура СССР жәлар имариаӡамызт. Ҳәарас иҭахузеи, ҳделегациа, ҳдепутатцәа ирылшоз рацәоуп, аха сара Владислав хаҭалатәи ироль, иара Гәымбариӡе иоума, аҽаӡә иоума, егьаҩ изынарышьҭит, аха иаҿаршәны, ажәакгьы алмыршәаӡакәа дықәгылеит, ашәақь ҭҟьара иаҩызахеит убыртәи ақәгылара. Уи нахысгьы арезонанс иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа иазҳауа иалагеит. Уи сизбаҵәҟьеит лабҿаба шаҟа пату иқәырҵоз. Иаҳҳәап, Людмила Рутиуниан ҳәа дыҟан, Еревантәи ауниверситет акафедра аиҳабы, сыԥсымзар асоциологиа акафедра деиҳабын, дпрофессорын лара, ԥҳәыс ҟәышк лакәын. Владислав Григори-иԥа... Карабах азҵаара цәырылгон лара. Ишԥаҟаҳҵари абра? Абри ишԥаҟаҳҵари? Ларгьы дҵарауаҩын, аха иара ихшыҩ, интеллекти игәаӷьра ӷәӷәамыз ҳәа диазҵаауа збахьан. Уахык иаб игәы бааԥсхан Аԥсныҟа дмаар амуит, арахь уаҵәы сабшоуп, амилаҭқәа рхеилак асовет ҳәа изышьҭаз, Нишанов дзеиҳабыз иаалырҟьан Владислав иҟамзаара рхы иархәаны Кугультиновгьы дахнагеит, иҩызцәақәа рҟахь дцеит, Калмыкиатәи апоет ду иҟаз адепутат, абри абжьагыларҭа рыԥшаан, абарҭ аҩыџьа аҟамкәа иныбжьагәашәа, даара акрызҵазкуаз азакәан иалацәажәарц рыӡбеит. Уи сизбон изҿыз ауха сасааирҭа «Москваҿы», игәныргеит адепутатцәа, убра Нимбуев ҳәа дыҟан Церен, комбинат дуӡӡак дахагылан, 50 нызқьҩык ауаа аус ахьыруаз, буриатын иара адепутат. Абри илахь еиқәын: Владислав дмааит, Владислав дмааит, арҭ ак ҳаҵаргалоит, иара ида ԥсыхәа ҳамам шырҳәоз, анцәа ибазшәа, хыхьынтәи жәҩан аҟынтәи адырра иоузшәа Владислав еилагьежьрак шыҟоу даакылҟьеит ауха. Уаҵәы еизароуп, уаҵәы асессиа ҟалоит, иара ицәа иалашәазар акәхап, иаб дааныжьны, иаразнакала аҳаирплан дақәтәан дааҩнашылт. Сара избаз уа абри Владислав данааҩнашыла агәырӷьара иҟаз, дгәыдыркылт, дхыдыркылт, илатәан иаразнакала иара ишиҟазшьаз ала асиа раԥхьа инықәырҵаны, акворум ҟаларц азыҳәан абри автономиатә еиҿкаарақәа рдепутатцәа зегьы еизигеит. Шәҩыни жәаҩык рҟынӡа ҟалахьан, иара ихыԥша иаҵанакыз, егьырҭ рхыԥша иаҵанакыз еизан, иазыԥҵәаны, бжьыҭирала убри СССР-и СССР асубиектқәеи рыбжьара азинқәа, разделение полномочий между СССР и субъектами Федерации ҳәа иҟаз, абри дара ртәы иадырго абжьыҭира еиҿыркааит аимак аиҿакацны. Убри иара дымнеизҭгьы ргәы каҳан иаҟан, даара ицәгьахон. Федоров Николаи ҳәа президентс иҟаз Чувашиа, ашьҭахь министрс дҟарҵеит, уажәгьы дыҟоуп ҳәа сыҟоуп, ақыҭанхамҩа Урыстәыла, уи даара ҵарауаҩ дуун, диуристын. Ус иеиҳәеит, са исаҳауан, убра сгылан, аинтервиуқәа анрымысхуаз, уара, иҳәеит, уиуриступ, успециалиступ, уара уцымхәра са сықәгыларан сыҟои, автономиақәа ҳҽеидаҳкылазар, иҳәеит. Уцаны уқәгыл, иҳәеит. Абри азакәан ҳазлацәажәо узыҳәан уквалификациатә гәаанагара ҳәа аниҳәа, ибзиоуп, иҳәан, Владислав ииҳәоз дара рзыҳәан убарҭ автономиақәа рхаҭарнакцәа изакәанхо анзаԥҟарак еиԥш ирыдыркыло иалагахьан, дцан дықәгылан, данаалбаа, ишԥоубеи, Владислав Григори-иԥа, сықәгылара, иҳәан, абас дааигәыдиҳәҳәалт Владислав, егьи иаҳа деиҵбын, ухаҵоуп, иҳәеит, ухаҵоуп, иҳәеит. Абас са смыргәаҟуа, са сҭоурыхҭҵааҩуп, уара успециалиступ, умбои, иҳәеит, акыр зымҳәа ҟауҵеит ҳәа абас дааигәыдиҳәҳәалеит. Абас ахҭысқәа рацәан. Абри апрель 9 ҳәа Қырҭтәыла атрагедиа ҟалеит, аума ҟалеит ҳәа ирыманы ианықәыз, арахьгьы ахҭынҟьа бааԥс ҳадыргахьан, ишәгәалашәо. Уа зегь наргеит убри аизара ду аҿы. Адлеибагьы уа дыҟан, Кобахьиа Валериан Османовичгьы уа дыҟан, зегь убра иҟан. Ҳаиҳабыра ашәарҭа ҟалар ҳәа ҳшәеит. Уахь ианамулак, арахь иҳажәырҵарц иалагар ҟалон арҭ анеформалцәа, Гамсахурдиа, Чантури, Церетели, иуадаҩыз аамҭан, Владислав дшаҟь-шаҟьо дықәын, зегь неит убра, адепутатцәа, Шьынқәба иоума, Гогәуа иоума, зегь алахәын, иҟаҳҵаша, иаауша ҳәа еибырҳәеит убысҟан. Тарас Шамба иоума, рықәгыларақәа дасу рзинқәа аԥхьа изҳәо, ашьҭахь изҳәо ҳәа иршеит. Аха нас ақәгыларақәакгьы ҟамлаӡеит, избанзар, ихдырбгалеит дара, Катусев данықәгыла, арратә прокурор, ақырҭқәа иаахтны, дара ишырхароу убри арыцҳара иаҟалаз егьи афактқәа анааига, ирҳәо анырҿамшәа, Прибалтикаагьы уҳәа, Рух ҳәа иҟаз Украинаа аарыдгыланы, ихырбгаланы, еимдырпит аизара ду. Са исгәалашәоит абри иультәи ашьаарҵәыратә хҭысқәа рышьҭахь, 89 шықәса азыҳәан абра аидыслара аныҟала ашьҭахь, нас ажәлар хьчатәын, ҳара аԥсуаа аибашьра ҟалаанӡагьы, уаанӡагьы, иара 89-тәи ахҭысқәа ҟалаанӡагьы абџьар рылыргахьан, ибгәалашәоит, рхы зларыхьчоз егьрымамызт, артҟәацқәа кны, афҭилқәа рхаркьакьаны абра ахҭысқәа аныҟалагьы атрагедиа хҭысқәа ауаа рхы зларыхьчоз ҳәагьы рымамызт. Арахь ашьаарҵәыра ҟалеит, ажәлар хьчатәхеит, Владислав уа дыҟамыз, СССР Иреиҳаӡоу Асовет далан. Иаразнакала ауха Бакатин ҳәа иҟаз усҟан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, нас егьи ашәарҭадара акомитет аиҳабы зегь рышҟа ҵхыбжьон дырзасны, ус урҭ рҿы ателефон асрагьы мариаӡамызт, иашоуп, иара депутатын, аха урҭ ишаҟақәаз шәымдыруеи, ишымариамыз рамбициақәагьы, аха иԥшааны ииулакгьы, нас иара асессиаҿы ишьҭыхны абри иҟалаз азҵаара уаанӡагьы ишьҭиххьан, уи абиуллетеньқәа ыҟоуп, убри СССР Иреиҳаӡоу Асовет абиуллетеньқәа ыҟоуп, сессиа ирбахьеит, иара иахьышьҭихуаз абри ҟалар алшоит, абри ауниверситет аҵыхәала, егьи аҵыхәала, абри амилаҭтә зҵаара аҵыхәала аидыслара ҟалар алшоит ҳәа акырынтә ишьҭиххьан, аха инахырга-аахыргон аиҳабыра, нас ашьаарҵәыра ҟалеит, ианыҟала, абанҭ аӡәы ишьапы дықәимыргылакәа даанымгылеит. Илашьҭарххны иаразнак агенерал Шаталин, СССР аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩы, уи даара аԥышәа змаз уаҩын, нкара, баха, анахь-арахь амца ахьакуаз зегь дажәырҵон. Абра ҳшеилауаз здыруаз, ҳшеилагьежьуаз абра иаакылсыртә иҟаиҵеит, нас Аалӡга инеины спецназ ргәыԥ, ани ақырҭқәа зҿеицырпапан иаауаз 30 нызқьҩык, урҭгьы рыхәҭа иақәыршәаны, наҟ икарҟьартә иҟаиҵеит. СССР Иреиҳаӡоу Асовет асессиа анаахдыркәша, асессиақәа руак, аоператор Анатоли Маланиеи сареи егьи ҳҽеибаркны ҳшааиуаз, Владислав ҳицуп, Руслан Аршба уа дыҟан. Амаҭәа кнаҳарҭаҿы ҳшааиуаз, абри Собчакгьы убра дгылан, егьи неилагьежьуан, ус Сухарев ҳәа даан, СССР апрокурор, абри Владислав иааиҿаҳаит. Иааиҿаҳан, егьи аԥсшәа карҵәаны иҳәарц далагеит Владислав ишҟа. Владислав иаҳаҭыр иахыԥша ӷәӷәан, аха Владислав инапы иимҭаӡеит апрокурор. Ус сзыҟоуҵои, унапы зсумҭои, иҳәан. Снапы зусҭаран сыҟои сара, ақырҭқәа рнапы ҳануҵан, иҳәеит. Ҳаҷкәынцәа иҭакуа иҭыжьуа, хырзаманны ахамшҭахә иҭаргыланы ирымоуп. Сара сықәгылоит асессиаҿы. Иузынасышьҭхьоу адепутаттә нацҳамҭақәа ҳәа ацҳаражәҳәарақәа зегьы-зегьы срыԥхьоит, иҳәеит, асессиаҿы зегьы штәоу, иҳәеит. Аҭак шыҟоумҵо, ақырҭқәа ушрыцхраауа, изҿу аус аҿы акгьы ушаҿамгылаз ҳәа абас диҿагылт. Азныказ Руслангьы дгылан, саргьы, оператор, ҳара нас иҳалшагәышьоу адепутатцәа гылоуп, егьиуп, аха Владислав далашыҩкны абри апрокурор акаамеҭ иқәиҳәацәоит. Нас имҳәар имуит, егьи ииҳәогьы иқәымшәеит, ииҳәогьы иҿамшәеит. Нас Владислав, шәаала арахь, иҳәан, абас инапы иҟьан, дандәықәла, са сааидхалт апрокурор, са сызусҭа, скорреспондентуп, аха изырҳәо умдыруеи, дзыргәаҟуа умдыруеи, ҳауаажәлар зҭагылоу умдыруеи, абыржә санаауаз, ахәыҷқәа абна иларцалан, ақырҭуа екстремистцәа баӷбаран, авидеокадрқәагь ҳамоуп. Абас иԥшьоу акадрқәа, адокументқәа ыҟоуп, аха аӡәгьы дашьҭаӡам, дара ишырҭаху имҩаԥыргоит аусҭҵаара анаҳҳәа, ну, иаҳшәырба, ҳаргьы иҳалшо ҟаҳҵоит, егьи ҳәа апрокурор иҳаидхалт, акалашәа иҟалеит аситуациа, аха сара ус сеимҳәар акәын, егьи, иҳәеит, сара афронт, егьи схызымгац егьааӡам ҳәа, ихы дахашшаауа далагеит. Аха Владислав, узҿыз, уара иуҳәоз ари, иҳәан, егьи арахь санихьӡа, аҳәатәаҳәа сылаиауан, арахь ага, са саиртхахьан. Абас егьи сыгәҭыхақәа иасҳәоит, дагьаарччеит хәыҷык. Аха апрокурор, СССР апрокурор иҿагыланы ацәажәара мариаӡамызт. Аха ажәлар ринтерес азыҳәан, амилаҭ ринтерес азыҳәан асубординациа дахәаԥшӡомызт иара изаҟаразаалак. Убри абзоураноуп иахьа ахақәиҭра иҳамоугьы абас иӷәӷәаны ашьапы зку, абас сгәы иаанагон. Абас мацара иҽалархәуа, абас мацара иҽалархәуа, уа дыҟанаҵы даараӡа ишьҭамҭа ӷәӷәаны инижьт, насгьы, сгәанала, убри инижьыз мҩада шьҭа деимцаӡеит. Убысҟан ирыдыркылоз азакәанқәа, иԥшыз асистема, абри аиерархиа, Сталинтә аихагыла-еиҵагылатә система, амилаҭтә хақәиҭратә аҳәынҭқаррақәа рҿы аус ауит ашьҭахь. Аҳәынҭқарра еилыбгеит, аха убысҟан зшьапы ркыз азакәанқәа рылоуп ҳаргьы нас абра Аԥсны аҳәынҭқарра анышьақәҳаргылоз, ахьыԥшымра, анантәи аиуристтә ҵаҵӷәы убрантәи иааит. Убри аилырбгара, амни аиерархиа бааԥс иҟаз Сталинтә, убри аилырбгараҿы даара ауаа идикылеит, егьырҭ ареспубликақәагьы даара дрыцхрааит иара. Иахьа, ҳдырраҭара хыркәшамҭазы, ишәыдаагалоит 24 шықәса раԥхьа бзарбзан хысыбжьҵас асоветтә империа зегьы иахыҵәаз, аԥсуа жәлар рзы иҿахәҳәаганы иҟалаз, иахьагьы иактуалтәу Аԥсны Аҳәынҭқарра актәи ахада усҟан аизара ду аҿы иқәгылара. Слово предоставляется депутату Ардзинба Владиславу Григорьевичу, директору Абхазского института языка и литературы и истории Академии наук Грузинской ССР. Приготовиться депутату Петерсу. Уважаемые депутаты, вряд ли следует обосновывать то обстоятельство, что будущее каждого народа нашей великой Родины зависит от решения целого ряда общих проблем страны. Ибо все части этого единого целого взаимосвязаны и взаимозависимы. Можно выделить целый ряд таких вопросов, среди которых особое значение будет иметь, как мне кажется, создание правового государства. Вместе с тем никак не могу согласиться с утверждениями, прозвучавшими и на нашем съезде, согласно которому в общегосударственных интересах следует отложить в сторону проблемы отдельных регионов. С этим, мол, следует подождать. Решение общегосударственных задач немыслимо без учета проблем и интересов всех регионов страны, независимо от того, где они находятся. Я обращаю внимание на эту проблему потому, что в этом зале прозвучало всего несколько выступлений, затрагивавших проблемы малых, точнее, малочисленных народов. В основном здесь шла речь о союзных республиках, о перестройке их взаимоотношений с центром и расширении их прав. В этой связи нельзя не сказать о том, что воплощение в жизнь идеи о возможно большем суверенитете союзных республик, сильных союзных республиках, вызывает, как мне кажется, определенное беспокойство у всех тех народов, которые не попали в число 15 сильных, общее число которых даже в этом зале составляет 50. В целом же в стране их еще больше. Часть из них имеет свои формы национально-государственного устройства, а другие лишены каких-либо форм национально-культурной автономии. Более того, возникает масса проблем для национального населения, живущего за пределами своей национальной территории. Отсюда следует, что перестройка межнациональных отношений должна охватывать весь комплекс проблем. В противном случае неизбежны серьезные осложнения, острые конфликты на национальной почве. Предусмотренный действующей Конституцией правовой статус автономной республики приводит к фактическому национальному неравноправию и неравенству. Такое деление народов на ранги является прямым наследием сталинизма, а также административно-командной системы, которая фактически ведет к унитаризации, что особенно отразилось на автономиях. Это положение можно проиллюстрировать на примере развития советской государственности абхазского народа, равно как и других автономий. Советская власть в Абхазии была установлена 4 марта 21 года. Была провозглашена Советская Социалистическая Республика Абхазия. Под нажимом Сталина в декабре 21 года ССР Абхазии заключила союзный договор с ССР Грузией, который сохранялся до 1931 года. В правовом отношении этот союз означал создание федерации, основанной на равноправии и суверенности обеих республик. Так, например, в статье 4 Конституции Абхазии говорилось: «Социалистическая Советская Республика Абхазия осуществляет государственную власть на своей территории самостоятельно и независимо, поскольку эта власть не ограничена договорными отношениями с Социалистической Советской Республикой Грузией и конституциями Закавказской Социалистической Федеративной Советской Республики и Союза Советских Социалистических Республик». Этот суверенитет проявлялся также в наличии собственного герба и флага, ряда кодексов и законодательных актов. Однако в действительности этот договор стал началом ликвидации суверенитета Абхазии. В 31-м году договорная Абхазия была преобразована теперь уже в автономную республику в составе Грузинской ССР. Таким образом, Абхазия чуть ли не единственная республика, политический статус которой изменялся по воле Сталина не по восходящей, а по нисходящей линии. Сегодня мы многое знаем о массовых репрессиях против советских людей, целых народов в годы культа личности. В истории абхазского народа 37–53-й годы стали периодом, когда стоял вопрос о ликвидации народа как такового. О том, что ставилась и решалась именно эта задача, свидетельствует вся совокупность репрессивных акций в отношении абхазцев. Была обезглавлена нация, уничтожены все виднейшие государственные и партийные лидеры Абхазии и практически вся только что народившаяся интеллигенция. Массовым репрессиям подверглось крестьянство. С 40-го года абхазский народ перестали называть абхазским народом. С 41-го года прекратились радиопередачи на абхазском языке. В 45–46-м годах были закрыты абхазские школы, и преподаватели остались вне её. Абхазцев практически не стало в руководящих партийных и советских органах. Было начато массовое насильственное переселение в Абхазию. На переселение тратились огромные средства, оно не прекращалось даже в тяжёлые 41–42-й годы. Из Абхазии были выселены греки, турки и другие, а их дома переданы переселенцам из районов Грузии. За счёт такого искусственного прироста абхазцы оказались в меньшинстве на своей древней родине. Репрессиям подверглись исконные названия населённых пунктов Абхазии. Только с 48-го по 51-й годы на соответствующий лад были переименованы 147 названий. О сути политики того времени Эдуард Амвросьевич Шеварднадзе, будучи первым секретарём ЦК Компартии Грузии, говорил: «Прямо надо сказать, что в прошлом, в известном вам периоде, в отношении абхазского народа проводилась политика, которую практически следует характеризовать как шовинистическую. Давайте будем называть вещи своими именами, которая в корне противоречила как интересам грузинского народа, так и интересам абхазского народа, интересам укрепления ленинской дружбы советских народов». Вместе с тем официальное осуждение культа личности на 20-м съезде партии не повлекло за собой ликвидацию наследия сталинизма. Это наследие до сих пор даёт о себе знать. О серьёзных нарушениях в области национальной политики по отношению к абхазскому народу говорилось в коллективных и личных письмах, с которыми обращались в центральные партийные, советские органы представители различных слоёв абхазского народа, интеллигенции, рабочего класса и крестьянства в 47-м, 57-м, 67-м, 78-м, 88-м годах. На первых порах после такого рода обращений принимались некоторые меры по улучшению положения, создавшегося в автономной республике. Однако какое-то время спустя вновь наблюдался возврат к той ситуации, с жалобами на которую обращались представители абхазского народа. Особенно сложилась ситуация в конце 88-го года. На митингах в Тбилиси звучали призывы о ликвидации и так урезанной абхазской автономии. Одно из неформальных обществ разработало специальную программу борьбы против абхазского народа и его культурных институтов. Примечательно, что это общество, члены которого считают себя поборниками демократии, в составленной ими программе провозглашают, что в 36–54-м годах было прекращено господство сепаратистов и насилие апсуйцев, так они именуют абхазцев, в отношении других наций, проживающих в Абхазской ССР. Иначе говоря, с точки зрения этих демократов, лучшими были годы, когда шло уничтожение абхазского народа. В Абхазию следовали представители демократов, которые разжигали антиабхазские настроения среди местного грузинского населения. Им удалось уже в декабре прошлого года организовать несанкционированный митинг в Сухуми, шествие по городу. Серьёзно обеспокоили не только абхазцев, но и других жителей республики подготовка и обсуждение проекта государственной программы развития грузинского языка, в которой поставлен вопрос об использовании грузинского языка как единственного официального языка всех учреждений, об обязательном обучении ему каждого жителя республики. Это ещё раз разбередило незаживающие раны, напомнило о грубых искажениях истории абхазского народа, о попранных правах абхазской автономии. Особая обеспокоенность абхазской общественности была вызвана тем, что такие действия не получали должной принципиальной оценки со стороны руководства союзной республики. Всё это вместе взятое стало причиной того, что 18 марта 89-го года в селе Лыхны на исторической площади, где издревле решались важные для судеб народа вопросы, был проведён санкционированный митинг, на котором было принято обращение, направленное генеральному секретарю ЦК КПСС, председателю Совета министров СССР и ряду научных учреждений. Под ним поставили свои подписи около 32 тысяч человек, в том числе руководители целого ряда высших партийных и советских органов, все депутаты абхазской национальности. Под обращением подписались также более 5000 русских, армян, греков, грузин и других. В нём была высказана просьба восстановить статус Советской Социалистической Республики, который Абхазия имела в 21-м году при жизни Ленина. Вопреки утверждениям, это означает не выход, а восстановление статуса договорной Абхазии. Такой статус, согласно договору 21-го года между ССР Абхазией и ССР Грузией, давал возможность ССР Абхазии самостоятельно решать свою судьбу в случае возникновения вопроса о выходе другой союзной республики из СССР, потому что абхазский народ считает нахождение в СССР единственно возможным способом сохранения своей национальной самобытности. Считаю, что этот опыт союзного договора может быть использован при разработке нормативных актов, регулирующих взаимоотношения других автономных образований с определёнными республиками, в которые они входят. Смысл обращения состоял в том, что расширение прав республики в интересах всего многонационального населения Абхазской ССР и не создаёт преимуществ какому-либо народу. Обращение ни в коей мере не направлено против грузинского народа, с которым мы желаем и в дальнейшем жить в мире и дружбе. Оценки этого обращения с трибуны Верховного Совета Грузинской ССР от 29 марта 89-го года как противоречащего духу решений 27-го съезда партии, установкам 19-й Всесоюзной партконференции абсолютно неправомерны. Получалось, что абхазский народ не имел законного права высказать своё мнение, а органы союзной республики решили судьбу абхазской автономии задолго до пленума ЦК КПСС по межнациональным отношениям. Оценки руководства союзной республики способствовали ещё большему разжиганию кампании, которая не стихает и по сей день, о чём свидетельствуют, в частности, статьи, появляющиеся в печати даже в дни работы съезда. На встречах с руководством, прибывшим в Тбилиси после трагических событий, представители грузинской интеллигенции пытались представить, что причиной происшедшего явилось Лыхнинское обращение, хотя тбилисские события имели другие причины и преследовали иные цели. Мы очень сожалеем о трагедии, происшедшей в Тбилиси, глубоко сочувствуем и считаем, что эти события должны быть всесторонне и полно расследованы и виновным воздано должное. 26 мая 88-го года в Абхазской АССР было отмечено восстановление грузинской государственности. Дело историков оценивать значимость этого события в жизни грузинского народа. Между тем, в истории абхазского народа эти события связаны с государственностью, которая потопила в крови в 18-м году абхазскую большевистскую коммуну, а впоследствии осуществляла террор в сёлах Абхазии. Это празднование привело абхазское и грузинское население автономной республики на грань столкновения. По поступившим и поступающим к нам, я заканчиваю, к нам многочисленным телеграммам, телефонограммам и другим сообщениям, ситуация в Абхазии по сей день остаётся очень тревожной. Если не принять срочные меры, может произойти непоправимое. К сожалению, ЦК КПСС и Совет министров СССР хранят молчание, несмотря на запрос группы депутатов от Абхазской ССР, поданный 25 мая сего года. Мы настоятельно просим всех народных депутатов СССР поддержать наше предложение создать специальную комиссию из числа народных депутатов по изучению положения дел в области межнациональных отношений в Абхазии. Было бы желательно иметь постоянную комиссию из числа народных депутатов СССР по изучению проблем автономных образований для снятия напряжённости в наиболее сложных регионах, чтобы не доводить дело до конфликтов. Наша просьба, связанная с Абхазской ССР, продиктована и тем, что экстремистские силы перенесли эпицентр напряжённости в Абхазию с тем, чтобы, как мы считаем, спровоцировать людей на столкновение, обвинив затем в этом наш народ. Сделать нас виновными не составит труда, так как средства массовой пропаганды дают одностороннюю информацию, а представители абхазского народа лишены права высказывать свою точку зрения. Хочу отметить, что люди понимают необходимость максимальной выдержки, спокойствия, ибо от этого зависит будущее перестройки, будущее нашей великой Родины. И мы, депутаты, делаем и обязаны делать всё именно в этом направлении. Ещё несколько конкретных предложений. Первое. В палатах и комиссиях Верховного Совета по вопросам межнациональных отношений в СССР учредить систему публичных слушаний и научной экспертизы. Второе. В Палате национальностей Верховного Совета СССР и Верховных Советов союзных республик создать комиссии по национальным группам и национальным меньшинствам. Третье. Необходимо вернуться к изначальным принципам советской власти, к ленинскому решению национального вопроса, в основе которого лежит Декларация прав народов России. Решение о создании депутатской комиссии по изучению ситуации в Абхазской ССР внесёт определённое спокойствие в души людей, вернёт им веру в торжество справедливости. Спасибо, извините. Абас иҟан иахьазы хықәкыла ҳаззааҭгылаз акык-ҩбак ахҭысқәа. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.